Lu ti cueꞌ yoo nanda diidxaꞌ, ti cueꞌ yoo qué riniibi, ruyadxí si didiꞌdiꞌ dxi. Cadi nachaꞌhuiꞌ diꞌ iza ridiꞌdiꞌ, runiná ladi ne ndaaniꞌ cueꞌ yoo. Laa zuguaa dxi si, ridieꞌ ladi, racu guichi guieꞌ ne lari guieꞌ. Yaga huiiniꞌ rusiecheꞌ laa, neca ti ma cadi ngueca si laa. Cusigapa guendaruunaꞌ bicueza dxi tuuxa, guendaruxidxi biree yaande, stidxi ca ni ranaxhii ne saa ladxidoꞌcaꞌ. Nuu ni rizaaca qué riaandaꞌ, nuu diidxaꞌ qué riné diꞌ dxi laa. Cá ni cueꞌ yoo, ladxidoꞌbe, gastiꞌ naca gutieeuꞌ lú. Nitiica si gutieeuꞌ qué zuxhiá xquendaredasilube, nanna dxiichibe ni. Ca iza ca qué rusianda ca guendananá, xhisi binni riaa guibani ne laa. Una pared escurre historias, contempla fija, inmóvil, el paso lento de los días. El tiempo no es generoso, marca en la piel y lastima sus entrañas. La pared permanece, reviste de colores, cuadros, libros, las plantas la alegran, pero ya no puede ser la misma. Va guardando el eco de llantos contenidos y risas que desbordan, el gemir de los amantes y el latido de sus corazones. Hay historias que no se olvidan, historias que el tiempo no puede llevarse. Están escritas en la pared, en su corazón. Es inútil pintar. Mil colores no borran su memoria. Ella bien lo sabe. No es que con el tiempo duela menos, es que uno se acostumbra a vivir con el dolor.